Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zate in chibai. Tuni June ni 17, 2025, tlawngkai ni hi zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang a phuan awmi pawl tla cu HPO in ralkap uknak an phuang ih CDF Hualngo hnenah ṭuanvo an pe. Lautu hmunram ah Wi-Fi internet hman dan ding dan an tuah. Ralhrang pakhat cu a innsang zate mipi kut ah an pe aw. Myanmar ram ah COVID-19 a ngahtu an pung sinsin. Thailand ram ah Myanmar mi minung 24 an kai ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. HPO in ralkap uknak an phuang ih CDF Hualngo hnenah ṭuanvo an pe. Chin ramkulh Falam peng Hualngo tlangtluan cu hruaitu pawlkom pakhat a simi Hualngo People Organization cun CDF Hualngo ralthuam kai hnenah thuneihnak an pe ih June ni 16 sun ihsin thawk ralkap uknak an fehpi thu an phuang. June ni 15 sun ah HPO office bearer thurelnak ih thutluknak an tuahmi vekin tufang Hualngo tlangtluan ih a cang reromi pawl kan thlir sal rero tikah Hualngo tlangtluan sungah dan le dun vek ih kan fehpi theinak dingah le tualsung mipi pawl in kilhimnak an hmuh theinak dingah June ni 16 sun ihsin netai thusuahnak kan tuah hlan sung tiang state of emergency kan phuang a si tiin an thusuahmi sungah cun an tarlang. HPO ih thusimnak nei theitu pakhat cun tuvek ih thusuahnak kan tuahmi hi Chin National Organization, Chin National Defense Force, CNO, CNDF cun Rikhodar khuapi kiang Khuathlir khua hliakhlainak check gate an tuah ih anmah dinpitu le anmah dinpi lotu tualsung mipi pawl cu thleidang zetin an zoh. Hmunram um tualsung mipi veivaktu pawl khal in harsatnak an ton ruangah a si. CNDF ralthuam kai pawl cun Khuathlir khua hliakhlainak check gate an tuah ih tualsung mipi suaklut pawl an hnaihnok ṭheu. Tualsung mipi pawl in harsatnak an ton ruangah kan ih ralkap pawl cun a ṭul dan vek ih zirin tualsung mipi pawl an zalen theinak dingah tiin hmalaknak kan tuahmi le state of emergency thu kan suahnak a si. Cuih tlunah CNDF ralthuam kai pawl cun an hliakhlainak check gate ihsin tualsung mipi pawl ih phone an ceksak. Cunah cun anmah a dinpi lotu pawl cu lamzin kan khal an siang lo ih tangka khal an dil ṭheu ruangah tualsung mipi pawl khal an re thei zet. A hlan ihsin hi hmunram ah umhmun a rak kuar. Ralkap minung pali panga fang an si. Zianghman buainak an tuah lo. A liamcia May thla ihsin ralkap thazaang an bet aw ih cutin tualsung mipi parah harsatnak an pe. Curuangah kan ih ralkap pawl cun a ṭul dan vek ih zirin hmalaknak kan neih theinak dingah HPO cun state of emergency thu kan suahnak a si tiin HPO ih thusimnak nei theitu pakhat cun Zalen Media ah a sim. CNO, CNDF ih thusimnak nei theitu Salai Ṭhimmi cun Khuathlir khua ih hliakhlainak check gate ah cun kilhimnak ruah ruangah tualsung mipi pawl ih phone cu kan zohsak nain tangka fangkhat hman kan dil lo ih tualsung mipi veivaktu pawl khal hnaihnoknak kan pe dah lo. HPO pawl hin tuvek ih thusuahnak an tuahmi hi thil sual rapthlak pakhat an tuah ih dan an buarter salmi a si. Kilhimnak ruah ruangah hliakhlainak check gate ah cun mipi pawl ih phone kan zohsak ṭheu. Kanmah in dinpi thazaang in petu siseh, thazaang in pe lotu pawl khal thleidang in zianghman kan tuah lo. Mipi pawl hnenah tangka fangkhat khal kan dil lo, kan laksak dah lo. Cuvek ih kan tuah a si ahcun kan hnenah in ra sim thei ringring. Thungaite ih kan sim a si ahcun hi hliakhlainak check gate ih CDF Hualngo ralthuam kai pawl an rat tinten kan ralkap pawl an ra ṭihter ih an ra hringhro ringring. Ziang tikah kan kap aw ding? Nan ngam ngaingai a si ahcun kan kap aw ding tiin an ra ṭihter ih hmuhsuam nautatnak ṭongkam a ra thlak ringring ruangah kannih khal dothlengnak sualtu ralkap thazaang kan bet aw sal. Cuih tlunah kannih lam cun tuihsun ni tiang CDF Hualngo ralthuam kai pawl hi ral vek ah kan ruat lo. Chin miphun mah le mah kan si. Peng khat ih ummi ralthuam kai mah le mah kan si. Poihruak thu an suahmi state of emergency thusuah timi hi ramkhat le ramkhat do awk caan a si lo len ramsung ralbuainak pakhatkhat a suah ruangah poihruak thu, state of emergency thu an suah ṭheu. CDF Hualngo ralthuam kai pawl in tuvek ih thusuahnak an tuahmi hi CNO, CNDF pawl ral vek ih an hmuh ruangah a si tiin kannih cun kan ruat. Asinain CDF Hualngo ralthuam kai pawl hi ral vek in kan hmu lo. State of emergency thu an suahmi par khal ah zianghman lehrulnak tuah kan tum lo. Kannih cun pengpi pakhat sung ih buainak pawl cu cabuai par ih cimfel kan tum. Asinain CDF Hualngo ralthuam kai pawl i kekar dan hi thil sual pakhat a si tiin kan ruat. Kannih cun pawlkom pakhat le pakhat karlak ah hla aw zet dingin kan tuah lo i lungrualnak lawng kan duhmi a si tiin CNO, CNDF i thusimnak nei theitu Salai Ṭhimmi cun a sim. CNO, CNDF pawl i kat tuahnak Khawthlir khua tla cu Rihkhawdar khuapi ihsin Falam lam fehnak lamzinpi a si i, kilometer 4 hrawng hlatnak i ummi khua a si i, CNO, CNDF pawl dinpitu khua khal an si. State of Emergency hi a liamcia 2021 kum ah ralhrang hotu Min Aung Hlaing a rak phuang i, thuneihnak a rak la. State of Emergency timi cu operation, davawknak, ei in ding nei nawn lo pamtlunnak, kiangkap harsatnak a suah hnu lawngah an phuang i, cuih a rah suah cu thuneihnak duh tuk ruang i ukhruai awknak, duhphornak tuahtu pawl hmuhsuam i dokalnak le tualsung mipi a cozah pawl i hnaṭuan theinak pawl khal a sunzatlakpi thluh tiin ramsung zinzoinak tuahtu lam cun an sim. Lautu hmunram ah Wi-Fi internet hman dan ding dan an tuah. Chin ramkulh Lautu hmunram sungah Wi-Fi internet cep bun le online social hman dan ding thawn pehpar aw in tualsung mipi pawl i thlun dingmi le pehtlaih awknak thawn a pehpar awmi dan le dun pawl cu Lautu hmunram semtluk hruaitu pawlkom pawl cun June 16 sun ah thusuahnak an tuah. LRPA pawl in thusuahmi sungah cun local government ukhruaitu pawl dinhmun in Lautu hmunram sung i tualsung mipi pawl hrangah pehtlaih awknak system a ṭhat theinak ding ruahsannak nei in Wi-Fi internet bunnak le pehtlaih awknak hnaṭuan cu a liamcia 2024 kum ihsin lungkimnak hminkhen kan rak tuah zo. Cuti a si ruangah Lautu hmunram sungah pehtlaih awknak thu thawn pehpar aw in hnaṭuan a duhtu pawl cu local government ukhruaitu pawl i siannak a um hnu lawngah hmalaknak an nei ding a si i, siannak zianghman um loin mai duh danin zianghman hmalaknak tuah lo dingah le zokhal kan thusuahmi thlun duh loin a sual lam i cangvaihnak tuahtu pawl cu Lautu tualsung kawngsil pawl i kan thutluknak vekin an parah a ṭul dan vek i zirin hmalaknak kan nei ding a si. Cuvekin Lautu hmunram sung i um tualsung mipi pawl dinhmun in pehtlaih awknak cet thilri bun in hmannak, online social hmannak thawn pehpar aw in dothlennak caan sung a si vekin theihthiamnak thawn a hnuai lam vekin kan lo theihter duh a si. Local government ukhruaitu pawl i siannak um loin mai hrang hlawknak men i hmannak siseh, sumpai le luannak ah siseh, Wi-Fi pehtlaih awknak cep bun in hman lo ding. Mai hrang lawng i bunmi Wi-Fi pehtlaih awknak cep pawl a si hmanah local government ukhruaitu pawl i kan tuahmi bikhiahnak thawn kaih awmi pawl lawng hmansian an si ding. Kilhimnak siatsuah theitu cafang, zuk le umnak pholang in ngansian a si lo pei. Zovek pawlkom department pawl i neihmi zungca siseh, an thuhla thawn a kaih awmi a dang zuk le catlap pawl siseh, a pehpar awmi ṭuanvo neitu pawl in official zet i an suah lomi a dang mahten thu suah hrimhrim lo ding. Dothlennak sualtu pawl dokalh lamin zianghman ngan hrimhrim lo ding. Tualsung mipi karlak i buainak a suakter theitu ziangkhal ngan lo ding. Bikhiahmi hmunram sungah theihpinak tuah in zuk lo ding. Aw khum in video zuk lo ding. Lautu hmunram sungah ṭuanvo neitu lo pa zohman i siannak um loin drone hmangin ziangvek khal vanboruak ah zamter lo ding. Local government ukhruaitu pawlkom pawl i pehtlaih awknak a hranten lamzin khihhmuhnak siseh, a caan i zirin thusuahnak kan tuahmi pawl siseh, tualsung mipi pawl dinhmun in hmunkhatte ah ṭuantlangin dothlennak thawn a pehpar awmi hnaṭuan pawl ṭuantlang dingin kan lo forhfial duh ngaingai a si, tiin Lautu local government cun an thusuahmi sungah an tarlang. Ralhrang pakhat cu an innsang zate in mipi kut ah an pe aw. Makui ramṭhen Pakukku peng sung i cangvaihnak tuahtu ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pitu Sit pakhat cu Pakukku District Pakapa pawlkom 5 i a dawng hnenah ralthuam meithal thawn an innsang zate in an pek awk ruangah lungawinak langhternak ah tiin Kawlram tangka ting 50 an pek thu PDF lam cun an sim. Dothlennak sualtu PDF lam i an thusuah dan vek a si le Awngta Biusawṭhi khua i umhmun khuartu ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Pitu Sit ralkap pakhat cu mipi ralkap kut i a pek awk lai ah a innsang pawl khal a hruai suak thei thluh. Cuih tlunah M3 meithal zun khat, cerek bawm pariat, cerek 356, equipment pakhat, inaka bawm pakhat khal a kentel thei ruangah lungawinak langhternak ah tiin Kawlram tangka ting 50 kan pe. Cuih tlunah ralhrang kawngsil kut hnuai ralthuam kai Shanni National Army, SNM Brigade 613 i ralkap minung pakhat khal National Unity Government, NUG, Minister of Defence hnuai i Kata District Battalion 4 hnenah M23 cep meithal pakhat le cerek pawl thawn mipi ralkap kut ah a pe aw. Ralthuam meithal thawn a pe awtu SNA ralkap pakhat cu Kata District Battalion 4 le Bammaw peng department thawn a pehpartu le bomnak petu mipi pawl in Kawlram tangka ting 150 an pe. Dothlengnak sualtu mipi ralkap pawl cun ralhrang dinhmun in a ranglam ih mipi ralkap kut ih pe aw dingah forhfialnak an neih thu PDF lam cun an sim. Myanmar ramah COVID-19 a ngahtu an pung sinsin. Ralhrang kawngsil kut hnuai hardamnak hmunpi pawl in June ni 16 zanlam nai 8 tiang ih zingzoinak an tuahmi ah COVID-19 a ngahtu mithar minung 52 tiang an um zo ih Myanmar ram sungah COVID-19 a ngahtu an pung sinsin tiin June ni 17 zinglam ah an phuang. Hardamnak hmunpi pawl ih an thusuahmi sungah cun June ni 8 ihsin June ni 15 tiang zarh khat sungah tualsung mipi minung 2,285 pawl hnenah thisen zohhliahnak kan tuah ih COVID-19 nat hrik ngahtu zatek sungah 2.28% an um. Tuikam hmuh tharmi COVID-19 a ngahtu pawl hi Mon ramkulh Bilin peng sungah tualsung mipi minung 23 in COVID-19 a ngah thar tam bik an si ih Chaiṭhu peng sungah tualsung mipi minung pakhat, Yangon ramṭhen sungah tualsung mipi minung 17, Magway ramṭhen sungah tualsung mipi minung pasarih, Mandalay ramṭhen sungah tualsung mipi minung pahnih, Naypyidaw ah tualsung mipi minung pakhat, Shan ramkulh nisuahnak lamah tualsung mipi minung pakhat pawl an si. Tufang Myanmar ram sungah COVID-19 nat suanawknak a pung vivo ih nunnak liamtu thawn pehpar aw in thinphan um zetmi cu a si lo nain COVID-19 nat hrik a len rero lai ruangah a hlan ihsin kan kilhimawk theinak dingah kilhimawk dan ding pawl khal kan thlun ih kan tuah a ṭul. Kum 60 tlunlam kum upa siseh, thisen thlum a neitu siseh, cuap lam damlonak a neitu siseh, cancer nat a neitu siseh, thla 3 tlunlam naupai pawl cu siaherh deuh in COVID-19 natkhamsi kan dawt ruangah natkhamsi dawt cio dingin theihternak kan lo nei duh ngaingai a si tiin ralhrang kawngsil kut hnuai ih hardamnak hmunpi pawl cun an thusuahmi sungah an ngankhum. Thailand ramah Myanmar mi minung 24 an kai. Malaysia ram feh ih hnaṭuan dingah Thailand ram sung ih dan lo ih luttu Myanmar ram mi le sa minung 24 pawl cu Thailand thuneitu pawl ih an kaih thu Thailand thuthang cun an phuang. Thailand ram ih thleng Myanmar hnaṭuantu pawl hnen ih bomnak petu pakhat cun June ni 16 sun ah Myanmar ram mi minung 24 pawl cu Malaysia ram sungah dansiatnak um loin hnaṭuan dingah Thailand ram sung ihsin ramri kan ding ih an feh lai ah Kanchanaburi District, Phaphawn peng sungah Thailand thuneitu pawl in an rak kai. Thailand ṭuanvo neitu pawl ih an kaihmi pawl tla cu mipa minung 22 le nunau minung pahnih pawl an si ih Mawlamyine khuapi ihsin Malaysia ram sung lut tumtu pawl an si. Myanmar hnaṭuantu minung tamzet pawl cu Malaysia ram sungah dansiatnak um lomi lamzin in an feh, hna an ṭuan theinak dingah Thailand ram thlanglam an kan ih cutin Malaysia ram sungah an lut ṭheu. Dansiatnak um loin hramlak lamzin in an feh tikah a mal bik minung pakhat ah Thai baht 50,000 ihsin 70,000 an cem ih cuih tangka pawl cu puaisa pawl hnenah an pe ṭheu. Thailand ram thuneitu pawl cun tufang dansiatnak um lo ih ramri kantu pawl an hawl zet ruangah Myanmar ram mi minung tamzet khal an kai ngah zo. A liamcia June ni 13 sun khal ah Kanchanaburi District, Phaphawn peng sungah theihpinak zianghman nei lo Myanmar ram mi le sa minung 12 phurtu mawṭaw pakhat cu Thailand ṭuanvo neitu pawl in a rak kai dah zo. Cuih tlunah June ni 12 sun khal ah Malaysia ram feh tum nain theihpinak zianghman nei lo Myanmar ram mi le sa minung 29 phurtu mawṭaw pakhat cu Kanchanaburi sungah Thailand palik pawl in an rak kai. Thailand ram sungah Myanmar ram mi pawl cu theihpinak zianghman nei lo le dansiatnak um loin hnaṭuantu an tam tuk ruangah Thailand palik pawl cun tui boruak ah minung tamzet an kai zo tiin Thailand ram sung ih thleng Myanmar hnaṭuantu pawl hnen ih bomnak petu pakhat ih a sim thu People's Spring thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.